The officers! Right, to your duties! Fall out! Stand up! Hey! Dismiss! Forward!